Vawisun chu hi Henamram Baptist Church-a kan hang fe a. Hi kan ruolpa in tonic solfa training liem ta ni nga ni inthok khan a lo nei a. Chu chu vawisun hin exam, practical exam an nei a. Kan ruolpa Pu Lalneilawm Inbuonin, a theina na mi hung ṭhangpui ro tiin fielna mi hung siem a, chuong ang chun keini khom kan hang fe a, kan thei ang tawpin hi lai unau Zemi Baptist Church-a hin kan hang fe ve a nih. An hoi khawp el an veng hi, hieng lai sung hi nia. Vawisun chu hi kan ruolpa Pu Lalneilawm Inbuon. Tonic solfa thiem em em a nia, Hmar nau Assam-a ding chun chu a thiem tak a ni el naw ding am a ni ti ding hiel khawpin tonic solfa thiem a nia. Henamram. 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 Henam. Henamram. Henamram Tulpui Zemi Naga Baptist Church-a hi tonic solfa training camp an nei a. A rongbawlna hi tlawmte, a tawi thei ang patawkin, mi hang hril pek sien la, iengtik hun khan am an lo ṭan ta. Annawleh a rongbawlna hma tieng pei hi iengtin am ka la chawi pei ding ti kha hril pek zawk raw se. Pathien malsawmna zarin hi ei unau Zemi hai hi, Zemi Baptist-a hin hla le rimawi a hmasawn nuomna lien tak an nei a. Chu chu a ding chun, ka neka thiem khom tam tak um hai sien la khom kei ditsakna ka hang chang hi ropui ka ti a. An mi hla nuom ta naw a. Kha hma inthok khan Nagaland inthok khan program hai kan hung ṭan a, Tening Town-a inthawkin. Chu chun hi hi lai hmun Assam-a ei hung thaw nawk a, Henamram Tulpui hin. Chu chun Pathien zara dam chun, Manipur-a hai khom kan la thaw pei ding a na. Junior inthawkin diploma chen hi pass ngei an tum lei hin, nasa takin hma an lak a, hi camping hai an thaw a. Tuta ṭuma hung tlan khom hai po po khom hi Nagaland le Manipur le Assam-a mi hai. An hla ṭhuoitu hai, eini chun conductor hai ei ti a, anni chun song star an ti a. Kha ang anga conductor hai po po, song star hai po po tlan khawmin hi music training, solfa training le exam hi kan nei a nih. A ṭha lawm um. I rongbawlna Lalpan hma tieng ṭhuoi pei raw se. Baptist Church, Zemi Tulpui. Elementary practical exam chu hang fe mek a. Singing test. Singing test an hang nei mek ding a nih. Brother. Hi. अच्छा, आप कहाँ से हैं भाई? Brother? Brother, मैं मणिपुर से हूँ। ओ, मणिपुर से। मणिपुर से। मणिपुर कौन सा village? मेरा गांव का नाम है तगोरम। ओ। तगोरम। तो यहाँ आप आसाम में tonic solfa training के लिए आया है ना? हाँ। हाँ, अच्छा, कैसा लग रहा है ये training? हमको बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा लगा ना? अच्छा लगा। तो आप लोग का village से यहाँ कितना दूर होगा? बोलने से तो इतना दूर तो नहीं है, लेकिन रास्ता बहुत खराब है। OK, OK. आपका पाठ ना, direct मतलब, बा ऐसे बोलो, बा ऐसे ऊपर, नीचे से ऊपर ऐसे, हाँ, direct, direct। Ka lawm e, ka lawm hai kan hung la. Pathien in malsawm na se. Music class a hang pui a. Lawmum ta lo. आज मैं हेनमराम बप्टिस्ट चर्च में आया। अभी tonic solfa प्रशिक्षण यानी कि ट्रेनिंग धूमधाम चल रहा है। वर्तमान में ZBCA सचिव यानी कि सेक्रेटरी के साथ हूँ। मैं एक दो सवाल पूछना चाहूँगा। सर, ZBCA का फुल फॉर्म क्या है? ये प्रशिक्षण कब शुरू हुआ और इसका उद्देश्य मकसद क्या है? ZBCA फुल फॉर्म तो Zeme Baptist Churches Association। OK। और हम लोग का ट्रेनिंग शुरू हुआ है डेट 8 से लेके 12 तक, ओके। मई 2025। हाँ, हाँ। और इसका ट्रेनिंग का मकसद क्या है? और ट्रेनिंग का ऑब्जेक्टिव तो चर्च में म्यूजिक प्रमोट करने के लिए एक तो है। ओके। And one of the most important in Christian ministry, the music also. Okay. So we want to promote the music system. हाँ, to the young people. To the young people, okay, especially the youth ministry. ओके, ओके, थैंक यू। और अगला सवाल ये होगा, आप युवा लोगों के लिए अपना मंत्रालय कैसे चलाते हैं? How do you run a ministry to the young people? Yeah, we are running for the youth ministry, organizing like the music camp. कभी कभी बाइबल कैंप भी होता है, हाँ, हाँ। कभी कोई म्यूजिक कैंप भी होता है, हाँ, हाँ। कभी कोई प्रीचिंग, एक्सचेंज प्रीचिंग और कैरियर काउंसलिंग, सेकुलर तरफ में भी, हाँ, हाँ। सेकुलर को बुला के हम लोग का सुविधा बिल्कुल अच्छा होगा। हम लोग विचार करके इस सब भी हम लोग ऑर्गेनाइज करता है। ओके। और आज का यहाँ ट्रेनिंग में कहाँ-कहाँ से आया? Today our music training coming from Nagaland, Manipur and Assam. Three states से हम लोग जमा हुआ है यहाँ में। ओके, ओके। परमेश्वर के राज्य की सेवकिन में टॉनिक सोल्फा बहुत इम्पोर्टेंट है। बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान आपका भला करे। थैंक यू सर। Thank you for interview. OK. God bless you. ओके। और यहाँ में कैंपर्स लोग हैं। अभी टॉनिक सोल्फा प्रैक्टिस चलते हैं। थैंक यू। एग्जाम तो हो गया ना? एग्जाम खत्म नहीं हुआ। खत्म तो नहीं हुआ। अभी क्या एग्जाम हुआ? अभी हियरिंग टेस्ट, हियरिंग टेस्ट और? हाँ, हाँ। और सिंगिंग टेस्ट हो गया। सिंगिंग टेस्ट, हाँ, हाँ। और अभी लिखने वाला है। हाँ, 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 हाँ। ठीक है। रिटन एग्जाम बाकी है ना? हाँ, रिटन। हाँ, ओके। ओके। कहाँ से हैं आप लोग? हाँ, आप लोग कहाँ से हैं? हम नागालैंड। ओ, नागालैंड से? नागालैंड से? हाँ, नागालैंड से। वाह, इतना दूर। ओके। सबसे ये उम्र ज्यादा है। हाँ, हाँ। इसके बाद में वो होगा। हाँ। और थर्ड होगा। हाँ, हाँ। और फोर्थ में तो मैं हो सकता है। मैं लास्ट। नागालैंड कौन सा गाँव? टेनिंग टाउन। कौन सा विलेज? टेनिंग टाउन। ओके। अलग अलग है। अलग अलग है ना? हाँ, हाँ। ये सलाम जालुकी। जालुकी का दोनों। हाँ। जालुकी टाउन। जालुकी बी। नागालैंड तो म्यूजिक में बहुत हाई है। क्यों इधर आया है? ये बोल सही है? मतलब, टॉनिक सोल्फा, टॉनिक सोल्फा उधर हाँ, आसान है। चर्च का तरफ से, चर्च थ्रू में आया है ना? हाँ, हाँ, ओके। चर्च थ्रू में आया और सर नेलोम हाँ, हाँ। बहुत अच्छा है। ओह, सर नेलोम बहुत अच्छा है। क्वालिफाइड भी है। हाँ, हाँ, हाँ। इसलिए आया है। इसलिए इसका साथ में हम लोग, हाँ, हाँ। सीखने के लिए, हाँ, हाँ, इसलिए आया है। हाँ, हाँ, ओके। बहुत अच्छा है। हम लोग वो से भी चाहता है। हाँ, अच्छा, अच्छा, ठीक है। He is our favorite teacher. हाँ, ओके। टीचर भी हो और साथी, साथी भी हो। दोस्त ना? हाँ। दोस्त भी। हाँ, अच्छा, ठीक है। Bu hang fang kan ta tu hin, bu fak khop charin Haflong tieng kan hung pan phei nawk nghal ding a nih. Pu Lalneilawm a ruoi hin an hoi khop el. आपका channel का नाम, brother? खाना ठीक से खाना है, हाँ? पेट भर के खाना है। हनम रम में स्पेशल हम लोग खाया, देखो। हाँ। Haflong का मांस से हनम रम का taste है। हाँ, taste है। आप लोग का लड़की एक ठो, एक ठो ना, एक ठो तो देने से तो ना, training free से करते रहने से। देगा, देगा। लड़की बड़ा वाला। हाँ। हाँ, लंबा वाला, बड़ा वाला देगा। सर नेलोम तो शादी हो गया। उपाय नहीं। उपाय नहीं, हमको तो शादी हो गया, chance नहीं है। अभी वो लोग खाली है। Vacancy है। अभी वो लोग दुई ठो बात करेगा नहीं क्या? खाली हाथ नहीं जाने के लिए ना। हाँ। हम arrange कर देगा। हम बस्ती में लंबा भी लंबा, बड़ो भी हो रहा है, तो, नहीं, नहीं, तभी नहीं हुआ है। Hindi tak rir. हिंदी सेना। कैसा लगा खाना? बहुत अच्छा है। We're all the way from Nagaland, Manipur. We have very best food at Assam. और इधर में एक भी दुख नहीं सकेगा। हाँ, ऐसा। थोड़ा। Sir, come. Come in front, sir. Sir, you stand here. Come here. मुड़ो भाई, मुड़ो।